Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak wali nagari salaku alam nan barajo, bari maaf, bila dimaaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Inyiak mamak, inyiak ketua karapatan adat nagari, basarato kapangurusan, bari dirajo maaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Niniak mamak nan tujuah suku, bapucuak cewang ka langik, baurek pangkuah ka bumi, bari dirajo maaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Angku-angku niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, sarato bundo kanduang nan hadir pado ari kini, dirajo maaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Barupuak batang malapari, pucuak sitako aka cambai. Sungguah pun ambo badiri, bukannyo urang nan cadiak pandai. Pucuak sitako aka cambai, pucuak limpato urang sakahan. Bukannyo ambo urang cadiak pandai, limbago kato nan ka disambahkan. Jorong manggali lambah. Si jorong manggali lambah, babaju babiludu gandum. Jikok tasorong ambo manyambah, satu gawa baribu ampun. Inyiak Datuak Bajat, ambo manibukan buah paringan kabake inyiak, buah pasambahan kabake inyiak. Manitahlah, Nyiak. Yo, ma, Nyiak? Lai, Nyiak. Diurak selo diasak langkah di mulo kato. Diurak selo dengan niat di batin tasipan tujuannyo. Kato dimulo dengan salam iyolah sambah rajo-rajo. Rajo badiri jo urang gadang, ibarat tubuah jo bayang-bayang. Basa badiri jo pangulu, ibarat api jo asok. Imam badiri jo katib, ibarat palito nan indak namuah padam, ibarat camin nan indak namuah kabua. Manti badiri jo pagawai, ibarat sakin jo tajamnyo. Itulah urang nan ampek jinih. Kusuik nan ka manyalasai, karuah nan ka mampajaniah. Di kampuang nan baompok, di nagari nan babanja. Tasabuik lareh nan panjang, cupak rang bodi caniago. Indak ka diambo rantang panjang, diambiak sakiro ka paguno. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan kabake inyiak kini du? Mangaji sapanjang adaik. Pasambahan kito alah ciek jo duo, duo jo tigo. Kawik no kameh, pancuang no putiah. Baa jo lai nan kini, di pihak Datuak Singorajo, tumbuah di pasukuan Sikumbang, Jorong Pulai, niniak mamak dalam nagari. Baa di baliau di maso itu, indak ado bukik nan tinggi, indak ado lurah nan dalam. Kok baban barek taraso ringan, jalan jauah taraso ampia. Sagalo mukasuik nan alah sampai, di ama nan alah pacah. Baa lai di nan kini, dicaliak pado ruman, dipandang kapado rupo. Umua lah batambah lanjuik pulo, badan alah sakik-sakitan. Kok mato alah batambah kabua, kok pandangaran alah maraso kurang. Basuo manuruik papatah adaik, bukik alah taraso tinggi, lurah alah taraso dalam. Barek nak bakisa ka nan ringan, jauah nak kabisa ka nan ampia. Anak rajo asa barasa, anak puti ganti baganti. Gadang biaso batuka, cadiak biaso baganti. Kok nyo di baliau Nyiak Datuak Singorajo. Alah lareh dari tampuak, alah jatuah dari tangkai, alah gugua dari muluik baliau. Kok barek indak tapikua, kok ringan indak tajinjiang. Biriak-biriak tabang ka samak, tabang malinteh ka halaman. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak dikisahkan ka kamanakan. Di pihak mamak jo kamanakan, dicari bana nan saukuran, sarato paham nan sasuai. Mangko bayo-yolah jo adi, batido-tidolah jo kako, masuak barisan nan baibu, sarato anak tuo pangka tuo, dikabek arek dek pangulu. Mako dapeklah kabulatan kato, buleknyo lah dapek digolongkan, picaknyo lah dapek dilayangkan. Basuo jo manuruik papatah adaik, tapauik makanan lantak, takuruang makanan kunci. Alah bapakai manuruik adat. Kalau bajalan banan tuo, di jalan luruih usah manyimpang. Maju karajo dek supakaik, tumbuah tuah dek sakato, batiru ragi nan takambang. Di ragi nan takambang, adaik nan satimbang jo nagari, nan sapayuang nan sapatagak, masuaklah ka dalam cupak adaik. Tumbuah dikanaikan panghulu tigo pakaro. Sawaktu bakik batang tarandam, kaduo mati batungkek budi, nan katigo iduik bakarilaan. Baa di nan kini, iyo iduik bakarilaan. Batang tarantang nak batiti, cupak tatagak nak baisi, limbago talatak nak batuang. Adaik badiri bapakai. Adaik badiri nak baisi, adaik badiri nak bapakai. Lazim kato sarak, kawi kato adat, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo bana kato niniak mamak nan tujuah suku, nak mintak inyiak payo patidokan kabake baliau nan basamo di hari sahari kini, supayo kandak nak nyo bila mulia, pintak nak nyo balaku. Sakian buah pasambahan nan dianta sampai kabake inyiak Datuak Bajak. Sampai, Nyek. Sampai, Nyek. Manyek, kumbalikan buah pasambahan ka Inyiak. Lai, Nyek. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan Inyiak ka ambo, satantangan sambah manyambah, Nyek, samo basyukur kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguahpun ka Inyiak surang tampek ambo mambalikan buah pasambahan. Di jalannyo bana nan taimbau. Nak sarapeklah niniak dangan mamak panghulu gadang basah batuah sarato dunsanak nan basamo. Indak diatok dibilang gala jo salam sajo dimuliakan. Kapatuik ka pambilang gala, salam lalu bakenang rapek, buah pasambahan ambo kumbalikan ka inyiak datuak nan ado. Sabuik, Nyek. Mai, Nyek. Lai, Nyek. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan inyiak ka ambo, nak nyato siang bak ari, nak jaleh talang bak bulan. Di titiak galang nak langkoto, gadang bari baukia batampuak manggih. Jokoknyo mambilang dari aso, mangajinyo dari alih. Ayolah, aso nan ka tabilang. Takalo masonyo dahulu, samaso basuluah matohari, bagalanggang mato urang banyak. Kok jauah buliah ditunjuak-i, ampia buliah dikanai. Satantangan baliau, inyiak Datuak Singo Rajo, tumbuah di pasukan Sikumbang, niniak mamak dalam nagari. Baa masonyo dahulu, yo ndak do bukik nan tinggi, ndak do lurah nan dalam, ndak do karajo nan barek, sagalo mukasuik salasai, diamah pun pacah. Tapi baa di nan kini ko, Nyek, mancaliak kapado roman, mamandang kapado rupo, dek umua lah batambah lanjuik, mato lah baransua kabua, pandangaran alah bakurang. Taniaik di hati, takana di dalam pikiran. Anak rajo asa barasa, anak puti ganti baganti. Biaso gadang balega cadiak bakisa. Satantangan baliau, inyiak Datuak Singo Rajo, lah jatuah dari tangkai, alah lareh dari tampuak, alah gugua dari murik baliau. Biriak-biriak tabang ka samak, tabang malinteh ka hilaman. Pusako bakisa dari niniak ka mamak, dari mamak bakisa ka kamanakan. Di pihak kamanakan, baiyo-iyo jo adik, batido-tido jo kako, masuak ka barisan nan baibu, sarato anak tuo pangka tuo, langkok sagalo nan badunsanak, rapek di rumah gadang nan bagonjong, mancari picaknyo satapiak, umpamo lenggang nak saayun. Mako dapeklah kabulatan kato, takuruang bari bakunci, taparuik bari balantak, alah bapakai manuruik adaik. Kok bajalan badan tuo, di nan luruih jan lah manyimpang, maju karajo dek baiyo, tumbuah tuah dek sakato, ayolah batiru lagi nan takambang, ayolah lagi takambang nan batiru. Adaik nan satimpang nagari, nan sapayuang sapatagak masuak ka dalam cupak adat. Kanaikan pangulu nangko tabagi tigo pakaro. Sawatu mambangkik batang tarandam, kaduo mati batungkek budi, katigo iduik bakarilahan. Baa di hari nan sahari nan ko, nan iduik bakarilahan. Batang tarantang nan ka batitih, cupak tatagak nan ka baisi, limbago talatak nan ka dituang, adaik badiri nan bapakai. Adaiknyo basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Lazim kato sarak, kawi kato adaik, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo nak bana kato niniak mamak nan tujuah suku, mintak diyo patidokan ka baliau nan basamo. Kan baitu bana buah pasambahan niniak nan ka tangah. Nan sabananyo, Nyiak. Maya, Nyiak. Lai, Nyiak. Sapanjang buah pasambahan Inyiak nan ka tangah, nan tatuju ka ambo nan tadebak di muko rapek, lai dalam adaik bapakai, dalam cupak baisi. Tapi sumantang pun baitu, Nyiak, nak janiah bak disasah, nak tareh bak ditampih, nak lakang dari kuliknyo, nak sah mukasuik sampai, nak nyato kandak ko buliah, ambo paiyo patidokan ka baliau nan basamo, sipaik mananti, Nyiak Datuak nan Rajo. Sampai, Nyiak. Sakik kiro. Samulo kato ka dianta ka bakisa, Nyiak, barek nak ka bakisa ka nan ringan, jauah nak ka bakisa ka nan ampiang. Baoklah kato nan ambo pakai, insya Allah sipaik mananti ambo, Nyiak. Ambo paiyo patidokan, basaba, Nyiak. Ambo pakai sabananyo. Inyiak Datuak Maharajo, ka Inyiak mutibokan buah pasambahan, Nyiak. Sabalun kato ka diapo nan sampai, ambo baok kato baiyo, sabab basaba ajo, Datuak. Dalam adaik. Baik, Datuak. Ya, manitahlah Nyiak Datuak nan bajai. Mano, Nyiak? Baik, Nyiak Datuak. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka Inyiak Datuak Maharajo. Satantangan sambah manyambah, Nyiak, samo basyukur kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjuangan kito Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkek buah pasambahan ambo anta-anta ka dapan Inyiak. Maaf diminta ka baliau, angku nan tuo-tuo, inyiak mamak nan tarapang ka rumah gadang angku. Lai dalam adaik kito tu, Nyiak. Takato lai dalam adaik, ayolah nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka Inyiak Datuak Maharajo. Nak nyato siang baari, nak jaleh tarang bak bulan. Dititiak galang nak lah Koto Gadang, bari bauki batampuak manggih. Jongkoknyo mambilang dari aso, mangajinyo dari anak. Ayolah aso nan ka tabilang. Takkalo masonyo dahulu, samaso basudah matohari bagalanggang mato rang banyak. Kok jauah buliah ditunjuaki, ampia buliah dikanai. Satantangan baliau, Inyiak Datuak Singo Rajo, tumbuah di pasukuan Sikumbang, niniak mamak dalam nagari. Baa masonyo dahulu, yo ndak do bukik nan tinggi, ndak do lurah nan dalam, ndak do karajo nan barek, sagalo mukasuik salasai, diama pun pacah. Tapi bari nan kini ko, mancaliak kapado roman, mamandang kapado rupo, dek umua lah batambah lanjuik, mato lah baransua kabua, pandangaran alah bakurang. Taniaik di hati, takana di dalam pikiran, anak rajo asa barasa, anak puti ganti baganti, biaso gadang balega, cadiak bakisa. Satantangan baliau, Inyiak Datuak Singo Rajo, lah jatuah dari tangkai, alah lareh dari tampuak, alah gugua dari muluik baliau. Biriak-biriak tabang ka samak, tabang malinteh ka hilapan. Pusako bakisa dari niniak ka mamak, dari mamak bakisa ka kamanakan. Di pihak kamanakan, baiyo-iyo jo adiak, batido-tido jo kako, masuak ka padisanan baibu sarato anak duo pangka tuo, rapek di rumah gadang nan bagonjong, mancari picaknyo satapiak, umpamo lenggang nak saayun, mako dapeklah kabulatan kato, takuruang bari bakunci, tapauik bari barantak. Kok bajalan badan tu, di nan luruih janlah manyimpang, maju karajo baliau, tumbuah tuah di sakato, ayolah batiru lagi nan takambang. Ayolah lagi nan takambang nan batiru, adaik nan satimpang nagari, nan sapayuang sapatagak masuak ka dalam cupak adaik. Kanaikan pangulu nangko tabagi tigo pakaro. Sawatu mambangkik batang tarandam, kaduo mati batungkek budi, katigo iduik bakarilahan. Baa di hari nan sahari nan ko, iyolah iduik bakarilahan. Batang tarantang nan ka batiti, cupak tatagak nan ka baisi, limbago talatak nan ka dituang, adaik badiri nan ka bapakai. Adaiknyo basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Lazim kato sarak, kawi kato adaik, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo bana kato niniak mamak nan tujuah suku, mintak Inyiak paiyo patidokan ka baliau nan basamo. Ikolah pasambahan nan tanta sampai ka Inyiak. Sampai di ateh.